Aqqaarput kalaallit oqaluttuaatitoqaat toqqorsivitsinneersoq. Kalaallit oqaluttuatoqaat 1859-imiit 1863-imut naqitat atuffassissutigineqarnerat. Aallakaatitami oqaluttuat pingasut tusassavagut ukuusut: Paamiuni inoreersumik, Kangersunermiumik oqaluttuaq aamma Angutisussumik oqaluttuaq. Atuffassisuupput Stephen Heilmann, Johannes Poulsen aamma Peter Krag. Ullumikkut atuassavakka oqaluttuat marluk Nuup eqqaamiup Johannes Poulsenip allagai, tassalu Paamiuni inoreersunik aamma Kangersunermiunik. Pingajorissavaallu palasi Peter Kragip katersugaanit tigusaq oqaluttuaq Angutisussumik. Siullermilli Johannes Poulsenip allagaa siulleq qulequtsersimavaa: Oqalualaarut oqaluttuanngortoq, itsaq itsaalluanngitsoq pisimavoq Paamiut eqqaanni pissusilimmi. Kangilinermiut pingaartortarsuat sukkasoorsuullunilugooq pissarsuuvoq inoreersorsuaq sunaaffagooq sianiinngittaat. Ilaannigooq Nikaamiormiut angutitatuaat qajartorluni avannamut ikeq ikaarlugu nuugaatsaamut tulakkami kangimut sinerlugu tassanngaannaq qaninngarpaa kangilinermiut pingaartortarsuat toqutsisoq. Taavaanagooq toqutani qajaanik niutileraa. Erniinnarlu takullaraani uteriarluni qimaanialersoq oqarfigaa toqutani nangeqqullugu. Taanna piumanngilaq akeqqerumanani. Aamma oqarfigaa nanginngippagu aamma toqussagamiuk. Taanna ernerluni qimaaleriarmat qaannami tungaanut pisillartorlu qimaalluni aallarpoq taqqavunga nunaminut Nikaamiunut. Inorsassanngitsorlu kangilinermiorsuaq paarluni aallarpoq tamaatsaat. Aallangaatsiarluni kingumut qiviaramiuk taavaana avalattoq ikeq ikaarlugu malikkaani paarluni. Kingumut qiviararaa kigaatsumi qanilliartortoq. Tulakkuni aamma uiartissagaa nuugaasarsuaq. Angussasoraluni nunamut tulanniinnalerpoq. Nunamut piguni angussanngimmani niugami qaanni tunummut aallarullugulu qiviarpaa kingumut saatertoq. Ilisimagamigooq angunaveeramiuk nunakkut oqilaqimmat. Taassuma qimaasup qaanni itissunnamiuk angerlarpoq ikigami. Tikinnami nunaqqatini Nikaamiut oqalualaaruppai kangilinermiut pingaartortaata qanoq iliornerinik. Unnummagu immannguarsinilluni iterpoq suli unnuaasoq. Iterami arnartani oqarfigai: Tusarniaassuunga avunga, kina toqunneraa? Unnuaana aallarpoq avannamut. Itsarooq ukiiviit eqqarlitsiariit amerlagallarmata. Tullernik aallarullugit siunersiussallugit. Ukiivinnguarmiullu, nallarmiullu, oquutalimmiullu, kittorsarsuarmiullu, kittorsannguarmiullu, ersormiullu, kujamiullu, qarsortalermiullu, qaqqartoormiullu, uummannannguarmiullu. Taakku arlaanimiuni toqutsisimammat taanna ingerlagami ukiivinnguarmiunut pigami siunersiorlugit asuuna utoqqakasiup ernituarsua ippassaarlutik tikinngitsoortoq oqaatigaat. Oqaluttuuppai Kangilinermiut pingaartortarsuata toqummagu. Taama pinngitsuusaaruni tikeraassasoq nalunaarfigiinnarlugit aallarpoq. Ulloqoraa asumik tikiuppoq ukiivinnguarmiunut. Pinngitsuusaarluni illut ilaannut isermat nunaqqataasa qajalukka marluk aallartippaat eqqarlisik nangiariaqqullugit. Kangilinermiut pingaartortarsuannut. Taanna tikeraarsuaq sinittaqquaat. Unnukkaa qaannat tikiukkamik angerlanngitsoq suli. Tikiuttut qaannatik illut tunuanut toqqorlugit nunallit qajaat kisimik isertunngitsut. Tikiuttut illunut allanut iserlutik. Unnuaa isertussasut unnummagu innarpoq tikeraarsuaq. Sinillutik ilaata anisoq malugaa. Sunaaffa ilimasulersoq. Isersiigaluaramiuk anilluni taavaana aallartoq suli qaanngitsoq. Tamakku suli sinittorsuit oqarfigai. Piniagaat aallarmat tamakku qajarpassuit aallarput malillugu angussassaanngitsorlu. Parruullutik qaannat marluk siuarlutik erserpaat ullorsuup nalaani paatai. Malikkamikku nipaarsaarlutik. Sunaaffagooq qaammarsiillugu kigaatsumi ingerlasoq. Kingoraanit angullugu ataatsikkut kapussivaat siuagullu, kinguagullu. Erniinnarlu saaqqutai kiinalli tamaasa eqqarlugit paataalu igillugit. Kingumut suaarput kapussigitsik unnerlugu. Tamani tamaannga akiorpaat kingumullu ilatik kalerrigaat. Qaannat tikiussoramik eqqaat nunaarullugu. Eqqarniitsoq kingullerpaalluni tikiuppoq toqutaata angutaa. Sunnguamik saaqquteqanngitsoq taqqaani saverujussuaq kisimi. Tassa qajarpassuit ujarlugit sioraanik pulammaffigaa qaannat akornatigut ornikkamiuk tikippaa savissuani peeramiuk siluguppaa. Ukutsiinnaatigut ulorianassusia misigeqqullugu. Ernermi toqua eqqaallugu imungaannaq orlersinnarlugu kappuppaa savissuaq. Taamaalimmagu avissaartorlutik qimanniariarmagu qaannat ataatsip nuerniariaraa qangali pullapalunnguarsi nuersuaraat. Kingualuarami morsunngilaq nuiinnarni. Aggorlugu tamanut eqqarpaat piumasani pimmagu. Tassagooq taassuma toqutsivia qajartalinngorpoq. Paamiut saqqaanni utoqqannguup ernerata toqutaaffia. Allattoq Johannes Poulsen. Johannes Poulsenillu oqaluttuata aappaa Kangersunermiunik taanna ima qulequtsersimavaa: Nuup iluani Kangersunermiut pissusiisa ilanngui tusaqqajakkakka aamma allanniarpakka. Itsarooq Kangersunermi inuit eqqarleriillutik ukiisarput. Ilaat Nunaruluup illunnguaani, ilaat Karrata illunnguaani, ilaat Karrani, aamma Nuugaarsummi, aamma Qoornumi, inuit aamma ilaat eqqaani ukiisartut. Taamaallutinngooq nuannaariassagaangamik assuusersarput atukkaminnik, soorlugooq juullilersoq. Iffinermigooq taasaraat imaluunniinngooq soqullaneq. Nunaruluup illunnguarmiut Karrata illunnguarmiuinut iffillutik nuannaarlutik imminnut iverlutik soqaaramik aallarput angerlarlutik. Taakku Nunarulummiut ajorsarlutik ajuallallutik angakkortaatagooq malinnaatitsiffigai nunguserlugit. Massagooq aamma taakku aallartut angakkortaata eqqaanni arajutsisimanngikkaa erniinnaq nalunngilaa perluup malummatik. Sioraaningooq ilani oqarfigai kingullermik nunguseraatik erniinnaq ilaasa pilerpaat utersarniaqqullugu. Sioraanik utersarniariarmani uterluni aallarpoq. Aamma aallartitseqqaartup arajutsinngilaa. Aamma utersaraluarpaa ajorsinnarluguli tikiutiinnaqaat. Qilamik nungusorsuanngorput illunnguarmiut Nunarulummi. Taamaattumik tassani kuuanit narluinnartuupput inuit isserigamikkit taama oqaatigineqarput. Aamma Qoornormiut Nuugaarsummiunut iffillutinngooq nuannaarlutik soqaaramik angerlarlutik aallarmata Nuugaarsummiut ajuallallutik anorisarluni angakkortaat tulaleraluartut tamakkeersuaq pitoqarluni Qoornormiut umiupput. Tissoqarmata ilerfiorpaat. Tassalu nunap ateqaatigilerpaa iliverpassuanngorpoq. Aamma taakkua siornatigulluunniit pinerpoq, kingornatigulluunniit pinerpoq Karrani angakkorsuaq ittorooq tusaamasarsuusoq siornatigutullu kingornagutullu angakkuni Nuup eqqaaniittuni naleqanngitsorooq. Taama oqartarput. Karranigooq ukiillutik ukiisarlutimmigooq, qangamigooq Ilulialik piniagassartoorsuugallarmat puisinik, ukiorissigaanganngooq pequtissaminnik assaleraangamik, aallaanngooq ataaseq aallaasigileraraat, uniornerooq ajormat sinnersaraallugugooq atortarpaat. Massagooq piniagassat amerlagalugit. Taamaallutimmigooq ilaanni ukiillutik ukiorissigaa, uffagoornguuna ilaat Kilitsissiaammioq taannagooq oqalulerpoq ullaakkut iterami: Ulluni sunik takusaqarumaarpugut, ilimasoqaanga. Ulloruinnaraa Innajuattorsuaq tunoqqullugu ipiutaata tungaani nanorsuaq aggersoq takuaat. Aggersikkamikku avannannguanunngooq nuunnguamut qaqillunilu ujaqqat qaanut issortortariarami nattoralinngorluni tingivoq. Ilamigooq taassuma taakku perlutsissagaluarai. Taamaalluni angakkortarsuat Nuummut pimmanngooq palasip oqarfigaa saanniaqqullugu. Angakkoq piumanngilaq. Aamma palasip oqarfigaa: Angakkorsuugutimmi silarsuaq qanoq ippa? Angakkup saappaa: Mannissut ippoq. Palasi: Aarimmi mannissut ippoq, saanniarniarit. Angakkoq sapernavippoq, upperisaqanngilaq palasip oqaasiinik. Imminilli tatigeqaaq nammineq eqqani tamaat ilisimagamiuk angakkuunerminik. Taamaalluni angakkoq misigilerporooq avatiminik nunami milliartortoq. Ilaminut oqarpoq: Avamminik nunaarukkiartoraanga. Taamaattorli suli saanniarumanngilaq. Taamaalluni unillunilu oqarpoq nakkaqqajaalerluni, erniinnarlu saanniarumallerluni kuisikkumallerlunilu. Taamaalimmat atuagannguit nittarlugit atuaqqullugu a-nnguarluunniit naluaa. Taamaammat kuineq ajornaqaaq. Allakkat eqqoqqullugit imaattut: Nalinginnarooq ilisarsinngitsoq annaassisumik kuissutaanut ilaassanngitsoq. Taamaalluni anerneeruppoq. Tassuunnguanngortoq samannga natermi nunap iluanit qatimaattorsuaq erseqaaq. Tassunga toqusorsuarmut kateriarmat uummarpoq. Imunga uumasinnarluni aamma toquvoq. Aamma erniinnaq qatimaattorsuaq erseqaaq. Aamma uummarpoq. Tassani toqusaraluarluni kingumut uummartalerpoq. Taamaaliorluni toquneq ajulermat angutit ilaanngooq Qilalugarajuumik atilik ernini oqarfigaa qaannamini issiaatani aaqqullugu. Ernerata aavaa qimmip amia. Ilaalinngooraasiit anerneerummat taassuminnga qimmip niaquata amianik kiinaa matuaa. Aamma qatimaalluni inummut pigaluartoq taava taama uummarluinnanngilaq. Tassalu toquilluni. Tassagooq taanna angakkorsuaq ilaasa kuisimanngitsut oqaatigaanngooq, toornaarsuunngooq tulisaraagooq, angakkuuneragooq angeqimmat. Sianerooq erligalugu ilaagooq siallugit nerisaramigit. Ila kuisimanngitsut sianinngippallaaqigamik allatut ileqqoqarput. Tassunga nalulerpara. Allattoq Johannes. Tassalu Nuup eqqaamioq Johannes Poulsen taama allagaqarpoq. Taavalu palasip Peder Kraghip katersugaanit kiap allassimaneraa uani nalunaarsimanngilaq. Qulequtaqarpoq Oqaluttuaq Angutisussummik. Taakkugooq uku angutit pingasut qatanngutigiit angajullersaata aqqa tassa Angutisussuk. Ataatsimi illoqarlutik, nunamilu ataatsimi ukiisarlutik. Imminnut qimanneq ajorput. Piniaqqissorsuullutillu angajullersaat taanna sualummik piniarneq ajunngeqaaq Angutisussuk. Ilaanni aasiit ukiilerlutik ukiornialeqaaq. Sikullarlunilu eqqarlii tamarmik ajorsalerput. Taakku kisimik ajorsanngillat Angutisussukkut. Eqqarliisalu annagiarfigisalerpaat. Suli taamaallutik ilaanni utoqqannguit marluk tikeraarput. Tassanilu tikeraarsimatillugit Angutiussuup nuliata oqalupiluuppai tikeraat amerlaneqarlugit. Taassumalu utoqqannguup aappaata kamaatigai tamakku ilumigut taassuma oqaasii. Angerlaramilu kingorna upernarmat Angutiussukkut aallaarmata illua inuerummat qaannamik ornilerpaa. Tikikkamiullu illumut iserluni Angutiussuup nuliata unngataa peruluppaa ilisiillugu. Imminnunngooq saassuserlugit. Ukialermat Angutiussukkut anillapput illuminnullu iserterlutik. Tassani aasiit ukiillutik. Ilaanni qaammat Angutiussuk qajartunnginnami anigami qisuk ulimalerpaa puugutassanngorlugu qajuuttassamillu. Ulimareerlugit iserami massagooq taanna Angutiussuk marlunni nuliaqarluni. Mersortissaminillu ajorsanngilaq. Taava oqarpoq: Timmiannguama alinneri mersoriligit. Puugutartaassarsuarlu qajuuttassaalu piumaarai. Taama Angutiussuk oqarmat nuliaminut taava panerfaq oqartinnagu nuliata aappaa oqarpoq: Uanga ukua puugutassarsuarlu qajuuttassarlu piniakaseqalikka. Timmiannguit killaarlugit tigullugillu mersorpai immannguaq alissimasut. Taava panerfaq ninngalerpoq aviliami ingiarmani. Massagooq panerfaq asanerugaa uiata. Taava ninngalermat uiata panerfik ornillugu unatalerpaa. Massagooq taanna panerfaq qitornaqanngitsoq. Nuliarpa kisimi qitornalik. Taava Angutiussuup panerfik unatalermagu ernera nukarleq qialerpoq ersilluni. Massagooq taanna akkaata sernissarisaraa atsiarigamiuk. Taavagooq taanna meerartoq qialermat taassuma atsiisup sernigilerlugu angajuni ornillugu suli panerfik unataraa peersillugu paalerpaa. Tassanigooq Angutiussullu nukkilu paaleqaat illup iluani. Suli paallutik imminnut Angutiussuup nukki iperaallugu katammut quttoraa napivaa. Iperaatillarsinnarlugu seeqqoraluttuaqaa. Nukaata nukarliup qangiatalu taassuma quttoraa napisup erneratalu ikiorserlugu peersippaat. Sunaaffagooq utoqqannguup illu inoqanngitsoq perulummagu eqquuttoq. Imaluunniit sunniuttoq imminnut ninngaateqqullugit kussukkamigit. Angutiussuup nukkami tullimi quttoraa napigamiuk aqagu qaammat umiani qullarsimagaluartoq aqqarlugu aallarpoq. Avannannguaminnut illunnguaq quleqanngitsoq tammaarfigaa qanammik aaverlugu. Panerfani kisiat nassarlugu. Nuliarpani qimallugu. Nukkilu aalassanni ajulermat ornittaraluarlugu nangikkiartorlugu. Nukkilu qangiilu aallarsimanngikkaangata uteraqaaq. Taamaalermat ataasiakkaarlutik qajartortalerput. Ullup aappaani qangia taassuma quttoraajarsimasup ernera qajartoraangat ullup aappaani akkaa aamma qajartoraqaaq. Ilaanni aasiit taanna qangia qajartortoq takugamiuk malikkaluarpaa toqunniarlugu. Illortinuimmagu aatsaat tunuppaa. Tikilluni oqaluttuarmat Angutiussuup malikkaluaqigaani unnerluni angutaa oqarpoq: Taanna quttoraajagaq. Aqagu makku eqqarligut oqarfigiartorniarisigik. Angutiussugooq toqukkiartorlissuk silaarutikaseqaaq. Angutini qassiinnarnik toqunneq sapernaqaaq pissarsuummat. Aqagu qaammat taanna qangia aallarpoq eqqarlisik oqarfigiartorlugit. Taama eqqarlii tusaramik qajarpassuit ilagaat. Tamakku qaannat tikimmata taassuma quttoraa napisimasup oqarfigai: Angutiussussuannguaq kattullugu aqagu pisareqigisiuk. Tassa ullut nungullugit aggersaraluarpoq nangikkiartorlunga nukkami qangimilu qajaat takusaramigit uteraqaaq. Tassani tamakku anguterpassuit sinittarput. Aqagu qaappat pisariumallugu. Qaannatik tamaasa iserlugit illup tunuanut. Aqagu qaammat igalassamit alaparnaarsorlugu asumi kitinnguaminni nuunnguamik nuisinnarmioq. Nuigami inussinnginnami avalatserluni. Nukkami qangiamilu qajaat takunnginnamigit qajartorsimasoqalugit aggilersinnarmioq. Aggilermat angutit ilaat utoqqannguaq siutini tunoqqullugit nasartorami serralersinnarmioq. Serralluni soraarami asuuna oqarsinnarmioq: Taamagooq serratiga sunniukkuni nuna tikikkuniuk niussalluni nuna ajaperumaaraa assani nerfallarlugit. Taama utoqqannguaq oqarmat tamarmik igalassakkut isikkutilerpaat. Ingerlagami sissikkami atini pillukkamiuk assani nerfallarlugit nuna ajaperpaa. Taamaasimmat qulaqqeerpaat. Niugami angutiussuk qaanni imaaleqqaannarlugu majualerpoq. Erniinnaq isissasugigaanni asu umiamut aallarsinnarmioq. Passussigami arfiussuaq tigullugu iseriartulerpoq. Anguterpassuit akimut iigaallutik, angutit marluk kataap killinganut nikuillutik iseriarpat tigussallugu. Angutiussuk paamut pulagami siumut qiviarami nukki kataap siornani illermi issiasoq takugamiuk saappaa. Angussuaq unammittaqaaq. Taama paanninniariaqarpoq toqussanngitsorinerluni. Taama oqalulluni isertilerpoq. Katammillu nueriartoq angutit taakku marluk ernerlugu tiguaat talingerlugu, sakkuana arsaarlugu. Silammut annillugu tamarmik angutit paalerpaat orlutinniaraluarlugu artulerpaat. Kiisa orluni ajormat savimmik kimmiata ujaluarsui killerpaat. Aatsaat taamaalimmanni aqullaarpoq. Taama avatangerlugu najummiinnalerlugu ikiliisussaaruppoq. Taava oqalulerput: Nammineq una nukaata quttoqaajagaata pisariliuk. Aallugu akiarlugu annippaat. Niaquata killinganut ilillugu. Ilimmanni oqarpoq: Umiami qalugiaq aasiuk. Aagamikku tunniuppaat. Tamatuminnga angajuni ersingatigut illuttut qalugiarpaa. Kapisallarsinnarlugu oqarpoq: Iperarsiuk. Taama ilumut angutaalluaruni nikuigumaarpoq. Tigummisut iperarmanni angutiussoq nikutserami qaannami tungaanut aallarpoq. Aallaraluarluni uppippoq toqulluni. Toqullarsinnarlugu nammineq qatanngutaata oqarpoq: Ii, angutiussussuarlu kaannarsillaraangat akunnassillartuni akunnassiffeqassanani piniakkaminillu angiluttussanani iluaqussuarput toqoqqaarput. Uangalu toqussinnga. Ernerminullu nukkaminullu allanullu toqoqqugaluarsinnarluni piumanngimmata oqarpoq: Panerfakasia aallugu pisarigallarmisiuk. Taanna aallarniutaavoq. Tikiummat aamma tassani toquppaat. Aamma taanna toqutsisoq oqarpoq: Annorai ataatsimut katersorsigik. Annorai arlaatariit, tuttut amii atigii, qarliilu meqquliilu puisit amii, immikkut ataatsimut katersoramikkit arlaatariit amerlaqaat. Tamakku annorai inuttaanut ilaliullugu iliverpaat tunngasoorlugit ujaqqamik. Nulialu taannali toqoqqaluarsinnarluni piumasoqanngimmat taamaatippaa. Kingornagooq ajorunnaarami peqqissimilerpoq angajorsui toqukkamiuk. Taassumagooq Qutoqqannguup isummani iluarsinnguarujaa angutiussuk qatanngutaasa toqummassuk. Tassunga naavoq. Aallakaatereerparput kalaallit oqaluttuatoqaat toqqorsivitsinneersoq. Tassanilu atuffassisuupput Steffen Heilmann, Johannes Poulsen aamma Peter Krag 2002-mi immiussaasoq.